Sakafalo a cefang. Pitengil, mitahidang ko taneng. Mirekal ko fana' a pasowal. Tomireng cingra i tatihi no lalan i taporoporoan. Tomireng cingra i kasaciko no lalan. Mirekal cingra i fawahan no 'adawang no niyaro', i tatihi no 'adawang no niyaro' a somowal. Kamo o itiniay i hekal a tamdamdaw a maemin, sowalen ako kamo. Kamo o mafokilay, pinanam to sakafana'. Kamo o maapaay, pinanam to sakalatamdamdaw iso. Pitengil to tadamaanay a sowal ako. O mo^celay ko sowal ako a maemin. O so'elinay ko sowal ako. Ma'osi kako to mangah a sowal. O so'elinay ko sowal ako a maemin. Awaay ko mangah, awaay ko misafana'ay a sowal ako. O mafana'ay a mipalita a tamdaw i, mahapinang ningra ko sowal ako. O citanengay a tamdaw i, mafana' to sowal ako. O nipitengil to sifana' ako ko nga'ayay to nipitatoy to kohecalay a kim. O nika citaneng ko nga'ayay to nipitatoy to tadakim. Nawhani, ikakaay no 'odo' ko taneng. O nilongocan iso a kangalayan iso a maamaan i, awaay ko mamadeng a sapasasotiri' i takowanan. O taneng kako, o mafana'ay a mipalita. O mafana'ay kako, o mafana'ay a mihapinang to demak. O mangodoay to Tapang i, ma'osi to tatiihay, ma'osi to misatakaraway ato malata'angay a faloco' ato tatiihay a demak ato misamangahay a sowal. Ira ko pisahalaka ako, ira ko taneng ako. O mafana'ay kako, o ki^melay kako. Mipadama kako to pikowan no hongti ato pisanga' no mikowanay to mo^celay a rikec. Miti'er i takowanan ko kahacecacecay no mikowanay itini i hekal. Pakayni i takowanan ko pikowan no kakerikeridan ato kakitakitaan. O maolahay takowanan i, maolah kako i cangraan. O mikilimay takowanan i, caay kanca ka matama nangra kako. Kako ko pafeliay to sakacidafong ato sakatadamaan. Mida'ocay a dafong ato kadofah i, ira i takowanan. Ikaka no sanga'ayay a tadakim ato kim ko lalayapen iso i takowanan. O mo^celay, o caay pisakakinih ko nirakatan ako a lalan. Pafelien ako to dafong ko maolahay i takowanan. Tomesen ako to dafong ko loma' nangra. I 'ayaw no pisanga' no Tapang to maamaan itiya ho, ira to kako. I satapangan, i 'ayaw no nika ira no hekal i, mapatireng to kako. I 'ayaw no nika ira no riyar ato nemnem i, sofocen to kako. I 'ayaw no nika ira no lotolotok ato taporoporo, ira to kako. Yo caho pisanga' ko Tapang to sera ato omah, ato kaawaho no cecacecay aca a kahot no sera itiya. Yo misanga' cingra to kakarayan a mipalala'ed ato riyar i, ira to kako itira. Yo telien ningra ko to'em i kakarayan. Yo fawahen ningra ko nemnem i riyar. Yo pala'eden ningra ko riyar to saka caaw pilakowit nonini to nisa'osian ningra a kalangangan. Yo misanga' cingra to parana'an no hekal i, ira to kako itira. I tatihi ningra kako a matiya o kakeridan no misanga'ay. O sakalipahak ningra to romi'ami'ad kako. Mararid kako i ka'ayaw ningra a lipahak. Lipahak kako to nisanga'an ningra a hekal ato nisanga'an ningra a tamdamdaw. Wawaaw, pitengil to sowal ako i matini. Do^do^en ko sowal ako ta lipahak kamo. Do^do^en ko nitengilan namo a sifana'. Pilongoc to saka citaneng, aka pina'ay tonini. O mitengilay to sowal ako i, o malemeday. Nawhani, mitala cingra to romi'ami'ad i fawahan no loma' ako a mitengil. O pakatamaay takowanan i, o pakatamaay to 'orip. O lalipahak ko Tapang a mihamham ato pakalemed i cingraan. O misatalifokilay i takowanan a tamdaw i, o miri'angay to tireng ningra. O mi'interay i takowanan a tamdaw i, o maolahay to patay saan.